Ami mba ryanga otjihuro, avehe mave za mu Mestera Mumbuu e ri kotjiungura kaaṋi. Hapo varumendu, erero mbu mwa zere pombanda yorutjeno, mbu mwa zere momandoporo wondjuwo, ko nangwa omahitisiro worutjeno, nu mbu mwa za rukwao, hapo varumendu, mwa tanda okurya ku ye, muatje? Ovirya keke, muatje wandje, omandoporo omavi. Nu mape munika notjiṋa. Munika nawa, make ndji purire po ovanatje pongombe ndji ya mundjindjiri, ya kaherendje, ya yenda ya ṋanga ndji kongombe. Aye. Ongombe ondehiwa. Aye, muatje, ongombe, omambo ongombe katji yeva ngarika, noho oyo ingo. Oveni pOndoro ondundu ndji ya kwenye onyama, ya mba hari na ngoro, otjipuka me tji tjiwa nao. Owo nomuzandu ngu mwa kondja orure, nḓu ze kipe pamwe, ingo okurama ngwi. Twa kondja pamwe orure. Mba kara mba, mba toora mba twara pongombe, poo kangwa tji mba, pongombe youhongora mba, muatje wandje, ovandu ve tu tone omake. Ingo omutya we, omukwe we ingwi. Ingo okasya kandje, koko, koko, mai, ingo okasya kandje. Okasya ke yenga katjo. Nomuatje ngwa hiva po, matu hee wa kwatwa nai uriri. Aye, mo tji nya. Wa tji okukanda ozongombe, wa tji okukanda ozongombe. Me ke kanda aruhe ndi, na ove ndi mongura ndi. Owandje omuini, ka ri po ohimanda. Indji ohauto, Mestera, ohauto i noumba, aye, ndji ndja kurama ndji. Ohauto ndji yokanatje, yokasya kandje, ya ire kOtjomuise. I noumba wogearbox. Nu kovanatje, tji twa henge ngahino, omuinyo wetu u za vi kutja nga ve sekamene oviungura noho? Tji twa henge tji matji utu okupaturuka, omundu ondjo onene yondurumba tjiri, mu twara ku motjirongo tji hi na omatarero. Ovandu amu umbu uriri kombanda, kakiri, e ha tji hara wa. Erero mba katjisupi mbu va munikire mbo pondundu mbo, mave yaruka kondjuwo yovanatje imba vonganda ya Muharukua. Na ye ngo uriri, pe nomundu wondiro nga wa tja kwa ra tja kouhongora ngu ma tja Munisa ke na haama. Owami ngwi, mbi ri pu nondoporo mba. Pona wa ri mwa tanda okuungura oviṋa nu? Ovandu, katu nyanda. Aku zu ma tji ma ovandu aruhe. Wa rara tji wa rara. Atu na etatu nangasi ngahino, noho orundu ngahino mu kara komambo uriri, komuano womambo uriri. Nokukara mu Muatje wandje, kako, omundu mo rara, okutjita imehindi. Ovarumendu amba korota na kono, katu tongo taka pokando, ovarumendu nga pewa atu ṱa kunyambari otjitjitji. Ii. Vanatje vovandu vakwetu. Haku nu koro ndora nawa. Haku nu koro ndora, muatje wandje. Ingo, arikana uriri mbo, pe ni mbo. Aye. Nu Mestera, okambo kare ngahino nokumapatana komuhango kutja vi? Ami tji yandja okambo komitanda uriri. Omitanda vyehi retu, kutja muatje wandje, o rara. Mouye wanambano mbwi u sokurikondjera. Arikana. Ngunda au hi ya kauta okuvaka, okuvi, okuvi okuvaka. Arikana. Okurikondjera omuini. Nu ma tje ngahino wa tanda ohimanda, mo tungu nda ma tje omuano wokuungura puetu. Nu me hanga ovaungure, mya petoto bufleta. Okay. Okutja komuna mba nga kahino ngu ma ngwi okuhira. Ma yenene okundjipaha mombepo uriri, kotungo mbi ura, kambi tjiu kehi uriri. Ongoze yae, e twara po ponga Peter, okutupuka kongoze po. Po 2 no po 3 no 2, 8, 4, 0 komaandero. Arikana. Kara okuritarera omuini. O-email ngahino? Ku nao tji mba tara, ouye wakandino. O-email mo yenene okutja wa i, wa kara mbo, i kara po poruveze aruhe. Ma tje ku nao ngahino mbi ri ko, mbi ri mo pendje nu po, mo yenene okuwera, okutja nga we seza. Mo yenene okuseza M Mumbuu Jari rohonge.com. Ondji email nao. Arikana. Nu ngahino mu kamana pongapi nokuramba? Ami hi na ometa, hi suva, mba vanga mbu nao uriri. Okukambura 7 to 7. Ndangi tjinene, twa ri pu nomutengwa Jari Mumbuu okurama mokoto opo, ouwa nga ouye mbwi kutja nangwari mu nomitanda mbya tanda okurikondjera, nu nangwari oviungura vi ri pehi uriri, itoho mbi tupa nawa nao.